هو وختأن انطاکیه کلیسا دورون چندتأ نبی و معلم ایسه‌بید کی اشأنٚ نام برنابا، شمعون، کی انَ نیجر دوخوأدیدی، لوکیوسٚ قیروانی و منائن کی هیرودیسٚ نابرأری بو و شائولٚ ترسوسی هم اوشأنٚ امرأ بو. ایتأ روز کی اوشأن روزه گیفتن دیبید و خوداوندٚ عیبادت کودن دیبید، روح‌القدس اوشأنَ بوگفته: برنابا و شائولَ اینتخاب بوکونید، به ا خاطر کی من اوشأنٚ خدمتیره دوخوأدم. او وخت بعدٚ روزه و دوعا او دو نفرٚ خدمتیره دستگذاری بوکودید و اوشأنَ اوسه کودیدی جزیره‌یٚ قبرس. روح‌القدس شائول و برنابایَ اوسه کوده کی بیشید بندرٚ سلوکیه و جٚه رایٚ دریا فأرسه‌ییدی قبرس. وختی اوشأن واردٚ بندرٚ سلامیس بوبوستیدی، یهودی کنیسه‌یأنٚ دورونی خودا کلامَ موعظه کودیدی. یوحنایم کی معروف به مرقس بو، اوشأنٚ امرأ خدمت کودی. ا سه نفر سرتاسرٚ او جزیره‌یَ بگردستیدی تا فأرسه‌ییدی شهرٚ پافوسٚ دورونی. اویه ای نفرَ بیده‌ییدی کی یهودی جادوگر و نبیٚ دروغی بو کی بار‌یشوع نام دأشتی و اونَ الیما هم دوخوأدیدی. اون ایتأ جٚه دوستأنٚ والیٚ او شهر سرگیوس پولس بو. والی کی مردی دانا بو، شائول و برنابایَ دوخوأده، چونکی خوأستی خودا کلامَ بیشنوه. ولی الیما کی اونٚ نام به معنیٚ جادوگر ایسه، اوشأنٚ امرأ مخالفت کودی کی ونأله سرگیوس پولس ایمأن بأوره. شائول کی اونَ پولس دوخوأدیدی، روح‌القدسٚ جا پورَ بوسته، به اونی چومأن خیره بوبوسته و بوگفته: ای ابلیسٚ زأی، ای دشمنٚ تومامٚ خوبیأن کی پر مکر و حیله ایسی، نخوأیی جٚه گمراه کودنٚ مردومأن جٚه راهٚ راستٚ خوداوند دس بکشی؟ بدأن کی هسه خوداوندٚ دسٚ امرأ تی چومأن کورَ به و چند روزی نتأنی آفتابَ بیدینی. هو وخت الیما چومأن کورَ بوسته و نتأنستی چیزی بیدینه. ا طرف او طرف گردستی و مردومٚ جا کومک خوأستی کی اونی رایَ نیشأن بدید. وختی والی اونچی‌یَ کی پیش بمو بیده، ایمأن بأورده، چونکی جٚه اوشأنٚ تعلیم درباره‌یٚ خوداوند هاج و واج بمأنسته‌بو. او وختأن پولس خو همرأهأنٚ امرأ جٚه رایٚ دریا جٚه پافوس به پرجه‌یٚ پامفیلیه بوشوییدی. ولی اویه یوحنا اوشأنٚ جا سیوا بوبوسته و وأگردسته اورشلیم. اوشأن جٚه پرجه شهر بوگوذشتیدی و فأرسه‌ییدی انطاکیه کی ایتأ جٚه شهرأنٚ اوستانٚ پیسیدیه بو. روزٚ شبات کی یهودیأنٚ ره روزٚ ایستراحت و پرستشٚ خوداوند بو، بوشوییدی کنیسه میأن بینیشتیدی. بعدٚ خوأندنٚ موسی کیتابٚ تورات و پیغمبرأنٚ دیگر، کنیسه رهبرأن اوشأنَ بوگفتیدی: برأرأن، اگه پیامٚ دلگرم‌کننده‌یٚ مردومٚ ره دأریدی، بیگید. پولس به پا بیسه و خو دسٚ امرأ اوشأنَ ایشاره بوکوده و بوگفته: ای مردأکأنٚ ایسرائیلی، ای خودا ترسأن، گوش بدید. خودا امی پئرأن، یعنی قومٚ بنی اسرائیلَ انتخاب بوکوده و اوشأنٚ امرأ عهد و پیمان دوسته و او قومَ زمانی کی مصرٚ میأن اسیر بید، سربلند کوده. خو قدرتٚ عظیمٚ امرأ اوشأنَ او سرزمینٚ جا بیرون بأورده و نزدیکٚ 40 سال بیابانٚ میأن اوشأنَ تحمل بوکوده. اون هفتا قومَ کی کنعانٚ میأن ایسه‌بید نابود کوده و خودشٚ قومَ وارثٚ او سرزمین بوکوده. تومامٚ اشأنی مدت زماتٚ اسارت مصرٚ دورون تا به دس اوردنٚ سرزمینٚ موعود 450 سال طول بکشه. تا سموئیلٚ نبی زمان رهبرأنٚ زیادی خودا قدرتٚ امرأ او قومَ اداره بوکودیدی. بعد رهبرأن امی قوم آرزویٚ ایتأ پادشاه دأشتی و خودا شائولَ اوشأنَ فده کی قیسٚ زأی جٚه بنیامینٚ قبیله بو و اون 40 سال پادشاهی بوکوده. وختی خودا پادشاهیَ شائولٚ جا فیگیفته، داوودَ انتخاب بوکوده کی اوشأنَ پادشاه ببه و بر اون شهادت بده و بوگفته: من یسا زأی داوودَ کی موردٚ پسندٚ من ایسه انتخاب بوکودم. اون کسی ایسه کی تومامٚ می کارَ دیل و جانٚ امرأ انجام دهه. جٚه نسلٚ داوودٚ نبی، هوطو کی خودا وعده بده‌بو، عیسایَ اوسه کوده تا ایسرائیلٚ ره نجات دهنده ببه. قبلٚ انکی عیسی بأیه، یحیی قومٚ بنی ایسرائیلٚ ره موعظه کودی کی توبه بوکونید و تعمید فگیرید. وختی یحیی خو دورأنَ به آخر رسأننده بو، بوگفته: فکر کونیدی کی من کی ایسم؟ من مسیح نییم، بلکی اون بعدٚ من ایه کی من لایق نییم اونی کفشَ بندَ وأکونم. ای برأرأن، ای ایبراهیمٚ زأکأن و ای غیرٚ یهودیأنٚ خوداترس کی ایه ایسه‌ییدی و بدأنید، امی وسی بو کی خودا خو زأی عیسایٚ مسیح نجات دهنده‌یَ اوسه کوده. مردومٚ اورشلیم و اوشأنٚ پیله‌کسأن عیسایَ نشنأختیدی و پیغمبرأنی کی اوشأنٚ کتابٚ دورون پیشگویی بوبوسته‌بو و همه‌یٚ شبات روزأنٚ میأنی اونَ خوأندیدی، نفهمیستیدی. اوشأن عیسی محکوم کودنٚ امرأ انبیا پیشگوییَ به انجام برسأنه‌ییدی. هرچند هیچ گوناهی عیسایٚ مسیحٚ کوشتنٚ ره پیدا نوکودیدی، جٚه پیلاطسٚ حاکم بخوأستیدی کی اونَ بوکوشه. وختی هرچی کی خودا کلامٚ میأنی درباره‌یٚ اون بینیویشته بوبوسته‌بو به انجام برسأنه‌ییدی، اونَ صلیبٚ جا بیجیر بأوردیدی و قبرٚ دورون بنه‌یید. ولی خودا اونَ جٚه مرده‌یأنٚ دورونی زنده کوده و عیسایٚ مسیح خیلی روزأن خودشَ به شاگردأنی کی جٚه سفرٚ جلیل به اورشلیم اونی امرأ بمو بید آشکار کوده. هسه اوشأن امی قومٚ میأن اونٚ شاهدأن ایسیدی. امأن شمره بشارت دییمی کی خودا به خو وعده‌یی کی امی پئرأنَ فده‌بو عمل بوکوده و امی وسی کی اوشأنٚ زأکأن ایسیم، عیسایَ جٚه دونیایٚ مرده‌یأن زنده کوده. هوطو کی مزمورٚ دومٚ میأن بینیویشته بوبوسته: تو می پسر ایسی، امروز من تره می زأی چأکودم. و خودا اونَ جٚه مرده‌یأن ویریزأنه کی هرگز اونٚ جسم فاسد نبه. هوطو کی اشعیا کیتابٚ دورون بمو: من او برکاتٚ مقدس و اطمینان بخشی‌یَ کی داوودَ قول بده‌بوم تره بخشم. انٚ وسی جایٚ دیگرم کیتابٚ زبورٚ میأنی بوگفته بوبوسته کی خودا ایجازه نده کی اونی زاکٚ بدنٚ مقدس قبرٚ میأن بپوسه. تو می پئر و نلی کی تی پسرٚ جسم کی قدوسه بعدٚ مردن جٚه میأن بشه. چونکی داوود بعدٚ اونکی خودا اراده امرأ مردومٚ خو زمانه‌یَ خدمت بوکوده‌بو بمرده و خو آبا اجدادٚ ورجه بوشو و اونی جسم فاسد بوسته. عیسایٚ مسیح کی خودا اونَ جٚه دونیایٚ مرده‌یأن ویریزأنه، اونی جسم فاسد نوبوسته. پس ای برأرأن، وستی بدأنید کی آمرزشٚ گوناهیأنَ عیسایٚ مسیح امره فراهم بوکوده. هسه هر کی به عیسی نام ایمأن بأوره، جٚه گوناهیأن آزاد به، کی موسی شریعت نتأنستی اونٚ ره او کارَ بوکونه. پس مواظب بید پیغمبرأنٚ گبأن در موردٚ شومأن نبه کی بفرمأستیدی: بیدینید ای شومأنی کی همه چیَ مسخره کونیدی، تعجب بوکونید و بزین هلاک بید، چون شیمی زمانٚ میأن کاری کونم کی هر کس هم اونَ شمره واگویا بوکونه، بازم باور نوکونید. وختی پولس و برنابا جٚه کنیسه بیرون شوئون دیبید، مردوم اوشأنٚ جا خوأهش بوکودیدی کی هفته‌یٚ دیگرم ها کلامَ اوشأنٚ ره بیگید. وختی کی مردوم کنیسه‌یَ ترکَ کودیدی، خیلی جٚه یهودیأن و غیرٚ یهودیأنی کی یهودی بوبوسته بید، پولس و برنابا دونبالٚ سر رأ دکفتیدی. پولس و برنابا اوشأنَ تشویق بوکودیدی کی قوتٚ امرأ خودا فیضٚ دورون بیسید. Sonsuz bir hayata kendini layık görmedi. هفته‌یٚ بعدم شنبه روزی ره کی هو شبات ایسه، تقریباً تومامٚ مردومٚ شهر دورٚ هم جمع بوسته بید کی خوداوندٚ کلامَ بیشنوید. ولی وختی یهودیأن زیاده بوستنٚ مردومَ بیده‌ییدی، جٚه حسودی و مخالفت پولسَ بی‌حرمتی بوکودید. ولی پولس و برنابا شجاعتٚ امرأ بوگفتیدی: لازم بو خودا کلامَ اول شمره فأرسأنیم، ولی چون شومأن اونَ قوبیل نوکودیدی و خودتأنَ لایقٚ زندگییٚ ابدی نأنستیدی، پس هسه امأن شیمی غیرٚ یهودیأنٚ ورجه. چونکی خوداوند امره بفرمأسته کی تره غیرٚ یهودیأنٚ ره نوری قرار بدم کی نجاتَ به گوشه و کنارٚ زیمین فأرسأنی. وختی غیرٚ یهودیأن بیشنوستیدی، خوشحال بوستیدی و خوداوندٚ کلامَ ستایش بوکودیدی و اوشأنی کی پیشتر زندگییٚ ابدی ره اینتخاب بوبوسته بید، ایمأن بأوردیدی. خوداوندٚ کلام سرتاسرٚ اطرافٚ شهرٚ انطاکیه پیسیدیه پخش بوسته. ولی یهودیأن حسادتٚ جا او شهرٚ پولدارٚ زنأکأنَ کی یهودی بوبوسته بید و با نفوذ بید و هطو سرشناسٚ مردأکأنَ تحریک بوکودیدی تا پولس و برنابایَ اذیت و آزار بوکونید. اوشأن پولس و برنابایَ جٚه او شهر و دورٚ اطراف بیرونَ کودیدی. پولس و برنابا ا کارٚ وسی خوشأنٚ خاکٚ پایَ اویه بتکأنه‌ییدی و به شهرٚ قونیه بوشوییدی. ولی انطاکیه ایمأندارأن جٚه شادی و روح‌القدس پور بید.